Start tôch biăp hên. Tuôn biăp cheng ngăn biăp tê. Biăp nhhe. Biăp cheng. May mă biăp tê. Chua rau cay ngot tê. Tê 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 tê. Mê ơi. Tôch biăp nhhe. How are you? How are you, Đà Lạt? Mê ơi. Mê. Mê. Gì, gì, gì? Ăn gi sau hêt. Đêm mâ neh. Ta tăm ple đơr, ta tăm ple mhông lah, chô. Ui. Kên ơi, nhơ lah. Chô tăm ple ơi. Ta ple plưng lơ ô. Chô, chô, chô. Ple plưng. Ple plưng lơ ô. Ta tăm prêt. Mê ơi, ma bơ năng ngô, bơ năng tip ăn. Ta ăn bơ tay mơ ba. Tay bơ tay mơ. Neh ma. Tay phong. Tip băng. Lơ lai kon hu lah. Hơi, tôi lai thư mê ơi. Tôi kdâng nay. Star. May bât ra tôi cha. Ăn ơi. Ăn ơi. Ăn neh. Ăn pơ mnih tôi đao ma tôi. Mê ơi, lĕ tŭm plăm hông lơ. Ăn ju. Ănh leo cha so lai. Ơ gŭ. Tao plăm hông lĕ tŭm. Tai em pa mu heo ngay. Hah? Khôm bưa. Khăt.